Endaw bu san a manga kasuguan, na mapakay a kanu Rasulullah, na mapakay a kanu amir, ugaid na sambayang a nia na da kigkuan lun mismo ka kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nia, ya nin ma'na na kasuguan a nia na lu pun sa Allahu Ta'ala. Na tanudan tanu kataruti man kinata'rif nu manga ulama sa pidtalu a kasuguan. Pidtalu a amr, ikaisa kasuguan, a kinata'rif nu manga ulama, na tig nilan na idha kana al-amru min al-a'la ila sufla, ala tariqatil wujub. Amay kun ka su kasuguan, su order, ka entu ba na kasuguan a lu gumanat sa pulu na sia pawang sa baba, na da discuss, da den pendiskasan lun ka ya nin tarika, ya nin lalan na wajib i kaimplement lun. Manga lukes ku, manga lusud ku sa tian sia sa kanu agama Islam, paganayan lun na edsukur tanu sa Allahu Ta'ala sa gay a nia na nasampay tanu, nia maitu a gay a nia a Jum'ah. Na langun den u sekitanu na nakatukaw den, nia maitu na nakatukid den i kinasabut lun, i kinaingat lun, i saben-sabenal su yaumul Jum'ah na barakat sa lekitanu tanan. Sa declaration nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna fi yaumil jum'ati idil masakin, wa sayyidul ayyam, wa hajjul fuqara wal masakin," aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabap sa kanu nia, na nia tanu sa yaumul Jum'ah a nia, na nia ba su timpu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na dirasatil ammah. Ya nin ma'na, na nia ba i nabaluy a university sa kanu timpu nu Rasulullah na gay nu Jum'ah. Ka da manga special a manga madrasa nilan, da manga ma'had nilan, da manga madrasa nilan kanu timpu nu Rasulullah. Ugaid na ngintu ka naulama bun su manga sahaba nu Rasulullah, ba'da wafati Rasul sallallahu alaihi wasallam, na sia ba silan nangagi sa yaumul Jum'ah a nia ba. Kagina ka maitu, sabap sa kanu nia ba a yaumul Jum'ah, na pangagi tanu manem sa paidu. Na asal ka mauma manem antu a Jum'ah na aden manem kapangagian tanu. Na paidu-paidu na mamangagi tanu, na entu den ba i makatimu, na mabaluy bun a madoktor tanu bun. Kagina ka maitu, manga lusud sa tian sia sa kanu agama Islam, bitiala tanu saguna na makapantag sa pidtalu a nia sambayang. Na sambayang a nia, na ya tanu itagu sa ginawa sa nia ba, na dikena basta-basta i kinasugu lun ka su Allahu Ta'ala i minorder sa kadsambayang a nia. Uway, endaw bu san a manga kasuguan, na mapakay a kanu Rasulullah, na mapakay a kanu amir, ugaid na sambayang a nia na da kigkuan mismo ka kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nia, ya nin ma'na na kasuguan a nia na lu pun sa Allahu Ta'ala. Na tanudan tanu kataruti man kinata'rif nu manga ulama sa pidtalu a kasuguan. Pidtalu a amr, ikaisa kasuguan, a kinata'rif nu manga ulama, na tig nilan na idha kana al-amru min al-a'la ila sufla, ala tariqatil wujub. Amay kun ka su kasuguan, su order, ka entu ba na kasuguan a lu gumanat sa pulu na sia pawang sa baba, na da discuss, da den pendiskasan lun ka ya nin tarika, ya nin lalan na wajib i kaimplement lun. Na kagina ka maitu, na su sambayang na lu ginemanat sa pulu, na sia mibpawang sa baba, sa ya nin justification, na sambayang a nia na lu i nia nakaparadu sa kanu kina Isra wal Mi'raj u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya nin ma'na na lu natabu i kinapamanik u Rasulullah, sa kinaparadu sa sambayang a nia, sa lu sa nia maitu, na Isra wal Mi'raj, na ya nin ma'na na yaumul Isnain, gay na Isnin i kinaparadu sa kanu nia maitu a pidtalu a nia kadsambayang, na ya lun sinemugu na su Allahu Ta'ala. Na kagina ka ya sinemugu sa sambayang na su Allahu Ta'ala, na da discuss, ya tabia na maimplement i kadsambayang antu. Na ya taman mambu, na ya nin ma'na na kaugat i nia a kasuguan a kadsambayang. Na upama ka di ka den pakagaga sa pedtindeg den su kapedsambayang, na ya nin den nia maitu a manga ukit na mapakay a magagayan ka den sa kanu kadsambayang nengka. Nu kagenang ka pun sa kadsambayang nengka, kagina kasuguan nu Allahu Ta'ala, na di ka pakagaga sa kapagagayan ka, na iga ka den sa kapagagayan ka, nia maitu a kadsambayang nengka. Nu kagenang ka pamun u ba, na da den ba entu choice ya tabia na kapatay den. Na amayka di ka den makagaga sa pedsambayang ka a pagiga ka, da mapia ya tabia na ilebeng ka den kagina di ka den mambu pakagaga. Kagina ka maitu, manga lusud sa tian sia sa kanu agama Islam, na entu ba, ya nin ma'na na sambayang a nia na lu pun sa Allahu Ta'ala, ya nia sinemugu lun na su Allahu Ta'ala, na sia makapawang sa baba, na da discuss ya tabia na makadsambayang tanu sanday ka akil balig tanu sa tatap a di tanu matay, na entu ba i limit a kadsambayang tanu antu. Endaw bu san a manga paradu nu Allahu Ta'ala, aden manga limitasyon nin. Ugaid na kadsambayang a nia na da limitasyon nin, nia tabia na entu den ba na kapatay antu. Na kagina ba, manga lusud sa tian sia sa kanu agama Islam, ka ya sinemugu lun na su Allahu Ta'ala, da mapia ya tabia na maimplement tanu. Sa ya nin justification, ya nin ma'na na kasuguan ka sia gumanat sa pulu na sia pawang sa baba na da discuss ya tabia maimplement. Kanu timpu nu Nabi Allah Lut alaihi salatu wassalam, na guna magorder su Allahu Ta'ala, sabap den sa kanu nia den a majority sa kanu manga kaum Lut alaihi salatu wassalam, na lu den su nia maitu a manga mungkarat a manga galebekan, manga mungkir den a manga galebek a sulang sa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na da den kasuatan nu Allahu Ta'ala, na minorder den su Allahu Ta'ala sa kanu Jibril alaihi salatu wassalam, sa tig nin Jibril, mbaba ka den sa kanu dalpa ni Lut, ka legeb nengka den tigin, sa ya maana nin na itingga si ka den i kalegeb nengka lun, su lupa lu sa didalem, sia kapabawan su lupa a liwaw, na su lupa lu sa liwaw na lu kapabawan sa didalem. Ya nin maana na pagalidan i order nu Allahu Ta'ala kanu dalpa ni Lut alaihi salatu wassalam. Sabapin sa kanu manga malaikat, na ya role nu manga malaikat yuaddi bima amarallahu bihi. Ya nin bu pagapan na ngin i kasuguan nu Allahu Ta'ala. Na apia ngin-ngin i kaugat nin a kasuguan na pag-implementian nin. Kagina namba i role nu manga malaikat, na yuaddi bima amarallahu bihi. Ya nin bu pagapan na ngin i order nu Allahu Ta'ala sa lekanin, ka da den pendikasanun. Dikena mana sekita pedsuguan na aden pen pedsipatanun. Na nantu den ba ka ini-implement nin, ya maitu na legeben su dalpa ni Lut alaihi salatu wassalam. Guna pembaba su Jibril alaihi salatu wassalam, na ya nin nambaban i mama a nia pedtasbih, pendua, pangeni sa Allahu Ta'ala, satiman, na da makatika su Jibril alaihi salatu wassalam, na kambalingan sa kanu amam Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Hai Kadnan ku," tigin, "na su kasuguan nengka sa laki na gaalanganan aku samaya tigin, sabapin sa aden antu satiman a ulipen nengka, na tidtu den a pedtasbih sa leka, Kadnan ku, na namba ba tigin i kapagalanganin ku, sa di ku gatika pelegeb, kagina ya nengka order sa laki tigin na pelegeben i dalpa antu, na di ku gatika, ka aden antu satiman a ulipen nengka tigin, na dikena bagangan sekanin, ka tidtu den a paginugut sa Allahu Ta'ala, tidtu den a pedtasbih ka pendua sa leka, Kadnan ku, na namba tigin da ku na gatika pelegeb sa nia ba timpu." Na kagina ba maitu, tig u Allahu Ta'ala, "Ka aden antu namba i nakabangen sa leka, na aden anan satiman a mama a pedtasbih ka ulipen ku, na mbalingan ka den tigin, na amayka tu bu ba i nakabangen sa leka, ka legeb ka den tigin i dalpa antu, kagina nan den ba i mapia a malegeb, nantu den ba i tigin paganayan a legeb ka tigin, na apeg a mama antu a pedtasbih tigin sa laki, na nan den ba i tigin paganayan legeb ka asal ka di ka gaalanganan." Nantu den ba na tig u Jibril alaihi salatu wassalam, "Ngintu tigin Kadnan ku ka ya den first time i pelegeb nengka na manga taw antu a paginugut sa leka?" "Katawan nengka tigin Jibril alaihi salatu wassalam, na mama antu tigin a pedtasbih, na paginugut sa Allahu Ta'ala, na ya nin bu man tigin pedtiakapan na ginawa nin, ya nin bu man tigin ipedsipat i ginawa nin, ya nin bu ipedsimba ginawa nin, da pakialam nin sa kanu kanggula nu madakel a taw, na legeb ka den tigin, nantu den first time a legeb ka, na dalpa nu mama a ba antu a pedsambayang." Kagina ka maitu, na nia ba i dalil, nia ba i justification, nia ba i patunay, sa amayka su kasuguan ka lu ebpun sa pulu na sia malalaguy sa baba, na apia ngin i kaugat nin, apia ngin-ngin i kagan nin, na da mapia, ya nin tabia na, ya nin tarika na ala tariqatil wujub, ya nin tarika na ma-implement i kasuguan antu. Tu ba i kasuguan, tu ba i kinatarif sa paganayan a amr, na idza kanal amru minal a'la ilas sufla ala tariqatil wujub. Amayka kun ka su kasuguan ka lu gumanat sa pulu na sia malalaguy sa baba, na dadis ka sia tabia na ma-implement i kasuguan antu. Okay. Kagina ka maitu, na ya ikadua, ya maitu a kinatarif sa pidtalu a amr. Na tigin na wa idza kanal amru minas sufla ilal a'la ala tariqati tawadu'u. Na amay menem tigin ka su kasuguan, nantu ba a kasuguan na sia menem gumanat sa baba, na lu menem sekanin malalaguy sa pulu. Na ya nin menem tigin tarika, ya nin menem ukit, ya nin menem tigin lalan, na ala tariqati tawadu'u, na ya nin menem tigin lalan na ula-ula menem tigin ipangalimbaba, ipendua lu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya nin maana, na amay menem ka su kasuguan ka ya nengka pedsuguan na su Kadnan nengka, na ya nin menem ukit na pangalimbaba ka, ndua ka lu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mapakay a ndua ka, sa ya nengka gamiten a dua na du'a ul istighasah. Ya pidtalu a du'a ul istighasah, na mapakay a mapegesen nengka su Allahu Ta'ala sa kandua nengka, sa mapakalimu-limu ka. Sa ya nin upama, kanu timpu a kinambunua nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa Ghazwatul Badr Kubra, na nakandua su Rasulullah lu ba, sa ya nin ukit, na ya nin maana du'a ul istighasah, dua a pakalimu-limu den su Rasulullah. Kagina nan duken, guna su pembunua su Rasulullah sa Ghazwatul Badr al-Kubra. Ya pidtalu a Ghazwatul Badr al-Kubra, na kinambunua sa pinakamasla a kinambunua lu sa Badr. Na nantu den ba na sa pakanga bagan su Rasulullah, nantu pan kena rampanu Abu Bakar Siddiq endu si Umar radhiyallahu anhu, tigin, "Ya Rasulullah, ngin a tigin istiri pan i koneksyon nengka sa Kadnan nengka?" Na tigin, "Uway." "Na ngin a tigin ka di ka pan pendua, na nia den tigin i katatamanan a kita nu nia, na nasisita den tigin a makakua ka den mangeni sa saguna ba nia. Sugu ka den tigin su Kadnan nengka sa nia den ba kutika, ka tidtu den tigin a katamanan i nia. Na pegkadadag tanu den samaya na tigin, na amayka maibped tanu ba nia ba tigin, na da den ba tu tigin inamin, sa da den pamananggit sa Islam sa ulian a timpu, amayka maibped tanu sa nia ba timpu." Ya nin maana, na da mapia, ya tabia na sumugu menem su manga ulipen, na ya nin sugun na su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nia ba i kina-implement sa ikadua antu a kinatarif sa amr, na ya nin maana su kasuguan na sia ginamanat sa baba, na lu malalaguy sa pulu, ya menem pedsugu na su manga ulipen, na ya menem pedsugu na su manga ulipen. Ya nin maana, na namba i kinadtalu nu Allahu Ta'ala sa surah Al-Anfal, "Iz tastaghisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin," ila akhiril ayah. Su kutika, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, Muhammad, a tidtu den a pegkadadag kanu na pendua ka den sa du'a ul istighasah. Ya nin maana na pendua ka den sa papegkalimu-limu ka den sa kanu Kadnan nengka. Na su namba, tig u Allahu Ta'ala, Muhammad, dua nengka, na fastajaba lakum, na natalima den tigin sa kanu namba a dua nu. Inni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin. Su kasuguan nengka tigin sa laki, na na-implement den tigin, sa sendan tigin i backup anan a reinforce a manga malaikat, na ya kadakel nin tigin na 1000 a malaikat, na direct tigin sa firing line, na inorderan ku tigin sia sa uman satiman a malaikat, na ya nin buten tigin na ya maitu na pau-pau ka anak, sia mismo tigin sa papatayan, sa puun a tengu, asal tigin ka ma-backup kanu, endu kanu tigin katabangan sa kanu namba a pakanasisita nu. Na namba menem i justification, namba i amadan nin, ya nin mana na mapakay sumugu su ulipen sa ya nin sugun na su Kadenan nin, sa ya ula-ula kasugu nin lun na ala tariqatit tawadu', ya nin mana na ula-ula pangalimbaba lu sa Allahu Ta'ala, sa endaw ka pangeni ka sa pakalimu-limu ka sa kanu Kadenan nengka, ka da imposible nin. Fastajaba lakum, pidtalu nu Allahu Ta'ala sa Quran, ya nin mana intu na pangeni kanu, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa laki, ka tidtu den na talimangku sekanu. Istajibu lakum, ya nin mana na pangeni kanu sa laki ka pedtaliman ku sekanu, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu, na namba i ya maitu na naukit a pidtalu a amr, pidtalu a kasuguan. Na ikatelu na pinggataripan nu manga ulama sa pidtalu ba nia ba a amr, pidtalu a kasuguan. Na idza kana al-amru minas sahib ilas sahib ala tariqatil ijaz. Na su kasuguan menem kun, ka su intu ba na kasuguan na gumanat menem sa kanu manusia, na pawang bun sa kanu manusia, ya nin mana na ya menem pedsusugua na su manga manusia antu, manusia bun, na ya nin menem tarika, ya nin menem lalan, na ala tariqatil ijaz, ya nin mana na egkaharus, gapakay a pedsusugua su manusia antu manusia. Ugaid na ya maitu pigkataripan sa pidtalu a ijaz, pidtalu na gapakay a pedsipatan su kapedsusugua nu manga manusia. Kagina enduken, amaika su manga manusia i pedsusugua, na dikena garanti langun na pedsusugua na ya nin makatutul a mapia. Na nantu ba ka ya nin tarika na ala tariqatil ijaz, gapakay a pedsipatan, ya ba antu pedsipatan lun na mapakay a palitian, na mapakay bun a di sekanin palitian. Ya nin mana na amaika ya kadtalu nu kasuguan antu, ya nin makatutulu na dikena mapia, ya nin katutulu na kabinasa nu inged endu su kabinasa nu madakel a taw, da mapia i tabia na di ka malitia sa antu ba a kasuguan, kagina ya nin bu tarika na ala tariqatil ijaz, ka harus bu, na ya nin maitu na palitia ka, na gapakay bun na di ka palitia. Sa declaration nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gapakay na di kanu maginugut sa kanu kasuguan nu manusia salkanu, amaika ya nin kaaden, ya nin pakatutulu na kabinasa, na gapakay di kanu malitia, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam. Okay, na amaika su kasuguan menem u manusia, ka ya nin mana na ya nin makatutulu na turun su kagkapia nu darpa, turun su kagkapia nu paginged, ya nin mana na ya nin kasalasan na kagkapia nu kapagagama, da menem mapia, ya nin tabia na nawagib i kapalitia sa antu ba a kasuguan. Ya nin mana ka amaika ya kasuguan, ya nin pakatutulu na kamapianan sia sa kanu inged, labi-labi den sa kamapianan sia kanu agama, na da menem discussion, ya nin tabia na kapalitia nin antu ba sa kinadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ma atakumur rasulu fakhudzuhu. Endaw den san, tig u Allahu Ta'ala, i initingguma ku salkanu na kasuguan, na da ka den pendiskasi ka talima nu den namba kasuguan. Ya nin mana na enggula nu den i kasuguan, wa ma nahakum anhu fantahu. Na endaw menem, tig'in, initingguma ku salkanu na inisapal, na da ka den pendua-dua ka implementu nin, teleni nu den, abungi nu den sa endaw i taman a magaga nu den. Kagina ka maitu, manga lusud sa tian, sia sa kanu agama Islam, na namba i kinatarip sa pidtalu a amr. Na ya nin mana na sambayang a nia na amr na lu nia ebpun sa pulu na sia pun sa baba, na da discuss, ya tabia na makasambayang tanu sa endaw i kaakil balig tanu. Sa intu ba i kinatutul sa sambayang, manaut pan su wata antu na pedtarbiyan. Na namba i pidtalu na tarbiya, na tarbiyatul aulad. Pedtarbiyan i wata antu, pelayamen i wata antu, manaut pan i wata antu na magabdas ka na paunut ka. Endaw kun u di ka belingay ka, ya nin mana na tug i nan tu, tig ka di ka pebpukawa ka da pun gaid malutu i tug i nan. Dikena tu i nasisita sa wata na kalutuan na tug, ya importante sa wata na malutu i paginugut sa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tembu sa kapagkatug i nan, na sandang sa kadakel sa katug a taw na kadakel bun na dikena ni mapia. Kagina enduken, ya pebpatay mismo na oras nengka amaika pedtug ka. I karna nian, ya maitu na manga masela nia a manga company, ka da gaid benegesan, da gaid pedtug san. Na ya nin resulta, ya nin mana na dikena intu katug a madakel na ya nin maresulta na mapia. Na kagina ka maitu na di ka galingay sa kanu kapedsambayang nengka, kapebpukaw nengka sa kanu wata nengka sa kanu kapagabdas nengka, asal ka matarbiya, malayam sa pidtalu antu a kapagabdas. Kagina enduken, nasisita na malayam muna su taw. Kagina enduken, di mapakay di kalayaman a taw i galbek. Ka apia malmu bun su galbek, amaika di kalayaman na pembaluy sekanin a malgen. Okay, na apia pan malgen su galbek, amaika mabaluy a kalayaman nengka, na apia malgen muna pembaluy sekanin a malmu. Sabap sa exercise nengka sa antu ba a galbek. Sa ya nin amadan na aden isa a mama na peduaru sa sapi. Nantu a mama na ya nin sapi na babay i sapi nin antu. Guna pembata su sapi nin ba antu a babay, na ya mambu exercise a mama antu kanu sapi nin. Nantu ba i kinatarbiya nin kanu sapi nin, na uman mapita ka iketen nin su sapi nin, na di nin papelakawn su manaut a sapi nin na bagu pimbata, ka banggiten u mama antu sa bunday. Na muli menem su mama antu ka kuan nin su sapi nin kanu kagagabi, na di menem palakawn su manaut antu a pipit a sapi nin, ka iten nin menem sa kanu pagigan nin. Na nan ba i exercise a mama ba namba, sa mapita malulem na di nin papedsangkaden su sapi nin kanu kapagiket lun endu su kauli nin sa kanu igan nin. Na guna kalayami ni mama intu ba, na guna pegkasela sa paidu su sapi nin, na dikena kabaguan, dikena kalgenan, dikena kaugatan sa kanu kapananggit nin kanu sapi nin, kagina malgen ka madidu pan sekanin na nalayaman nin i kaban ya maitu na kapananggit nin sa sapi nin antu. Na guna mailay na dikelug kataw a nia manga mama na malu bun masusumpalit sa paidu. Na manga gu ni mama nia mabagel abun a kena u masela abun a gaitin nin sapi na malu bun maugat. Na malulem mapita pan na bananggiten nin sa pagigan nin endu sa pagiketan nin. Na indan kauna tig a teru kataw anya a mga mama, ka mamaw i mama anan a aren sapi nin, na itry tanu mananggit i sapi anan a bananggiten na mama. Nginan mapegaga i sapi anan a bananggiten nin, kanu gama do mambu. Na entu ren ba, guna pagiket su mama, na guna sekanin paguli, initabu nin su sapi nin, na initry nu teru kataw a mga mama. Na paganay tinemakaw na su masusumpai ta sa ngun, tig in saki muna, tig in mismo mananggit un, ka tupan tig in ka di ku meta di nu bun meta. Na entu ren ba ka initry nu mama a malu bun masusumpai tu dun, malu bun mabager-bager, na maapa si makatikan su sapi ba antu a pananggiten nu mama sa malulem mapita, na nakababa nin, ka tig in di magaga i kaugat a nya a sapi a pananggiten. Inunta na sekanin pan i masla sa mama antu a pananggit sa mapita malulem sa kanu sapi antu ba lu sa kanu pagigan nin. Na entu ba, na ngintu ka di gagaga na mama antu a malu bun da masla sekanin? Kagina ya nu nin di kapegagaga, na sekanin a nakatakaw, sekanin a na-try mananggit i sapi antu, na lu ren kanu timpu antu a masla ren sekanin, na gaganatan ren sekanin, kaugatan ren sekanin kanu kapananggit nin, kagina gabaguan sekanin sa kanu garbekan. Na maya ba i kadsambayang, amai ka kalayaman i kadsambayang sa nya ba subuh ba anya ba. Na mapauk, makapauk magabi ka matana pun a magabi, penggenaw-genaw ka ren. Na labi u mika paigu ka pan sa matana magabi, amai ka di kalayaman, na ya nengka mataw sa kanu bun kadsambayang ka, ya ku nabager-bager a na duhur antu ka di tu ini a matenggaw. Kagina entu ba, ya nengka bu tu di petikan na matenggaw antu ka gabaguan ka na matenggaw antu. Dikena pan maugat i di nengka tu petikan ka lu bu sa kanu katenggaw nu ig antu. Ugaid na amai ka nalayaman nu taw i kapagibras in sa uman maya maitu na kamaga, na labi ren u kapaigu nin, ka ya nin kadsagipa sa ig a ba tu. Na mana bun timpu mu dun sa nai kadsagipa nin kanu ig, kagina magen ka dikena sekanin gabaguan, ka nalayaman nin i kapagibras antu sa malulem mapita. Na kagina ka maitu, na namba i ya mana nin a justification ni pidtaru a kalayam sa kanu garbekan endu di kalayam sa kanu garbekan na masla i mbidayan nin. Kagina ka maitu mga lusud sa tian sia sa kanu agama Islam, na sambayang anya na di tanu mangalanganin sa kanggarbek sa nya. Kagina enduken, ya sinemugu na su Allahu Ta'ala. Na ya resulta na kadsambayang ba anya tig u Allahu Ta'ala, na inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sabenar-benar i kadsambayang tig u Allahu Subhanahu wa Ta'ala na namba i magaranti, namba i garanti tig u Allahu Ta'ala a makasapar sa garbekan a dikena mapia. Na garanti a makasugu sa garbekan a mapia. Endaw bu san a mga garbekan na da garanti nu Allahu Ta'ala. Ugaid na sambayang na garanti nu Allahu Ta'ala i makasapar sa garbekan a dikena mapia, na makasugu sa garbekan a mga mapia. Ya nin mana na ilay nu i mga taw a mga kriminal, ka dikena nengka lu matun sa mga taw antu sa nistia sa kadsambayang in. Ilay nu i mga taw a mga sindikato, ka dikena nengka lu gatun sa mga taw antu a natinti palitian in su Allahu Ta'ala. Lu nengka bun gatun i mga taw antu a mga kriminal, mga sindikato, sa mga taw antu a mapauk bun edsambayang sa kamamaga, kagina enduken, da garanti nin i kasaparan sa dikena ntu ka sasangan a garbek. Na kagina ka maitu, na garanti nya a Allahu Ta'ala, ya nin mana su mga taw a pedsambayang na da ren resulta ya tabia na kasaparan sa kanu garbekan a dikena mapia, na kasugu sekanin sa nunggu kanu mga garbekan antu a sumugat lu sa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu, na ya tanu kapagapas sa kadsambayang ba anya ba. Na san den sa kanu kalipud su kadsambayang antu tig u Rasulullah, na entu ba i bitiara Rasulullah, "Ara'aitum law anna nahran bi babi ahadikum yaghtasilu fihi kulla yaumin khamsa marratin." Ngintu tig u Rasulullah, pakailay kanu bun sa lawas a ig a pagukit i ig in sa malingaw sa uman-uman gay? Na tig nu mga sahaba, uway ya Rasulullah, maribu si kapagukit ami sa lawas a ig a malingaw i ig in. Na tig u Rasulullah, kagina ba tig in ka pakaukit kanu bun sa lawas a ig a blagile malingaw i ig in. Na ya ku tig in ipagidsa sa rekanu, na upama nin bu tig in ka namba a lawas a ig a malingaw bun i kapagukit a ig in. Na ipagidsa ku sa rekanu tig in, u makapaigu kanu samba sa namba a lawas a ig a manda ba i kalingaw na ig in, sa makalima kanu makapaigu sa kagagabian, na hal yabqa min daranihi syai'un? Ngintu aren masama a ludu nu apia paidu, amai ka makalima kanu makapaigu sa kanu namba a lawas a ig a matilak i kapagukit a ig in? Na ya pidtaru nu mga sahaba, ya Rasulullah, la yabqa min daranihi syai'un. Amai ka makalima kami makapaigu sa namba a lawas a ig a manda ba i kalingaw na kapagukit a ig in, na garanti tig in ya Rasulullah, i da masama a ludu ami apia paidu bu, amai ka makalima kami makapaigu sa kagagabian. Na tig u Rasulullah, qala fadzalika mislu salawatil khams yamhullahu bihinnal khataya. Rawahu Syaikhani. Na mambu ba tig u Rasulullah i upama nin i kadsambayang nengka sa makalima ka makadsambayang sa kagagabian. Na garanti bun u Rasulullah i da bun dun mambu masama a kabaradusan nengka kanu kagagabian, amai ka ya nin mana makalima ka bun makadsambayang sa kanu kagagabian. Kagina ka maitu, na namba i patunay tig u Rasulullah, sa ya nin mana na su kadsambayang na da ren maresulta nin ya tabia na makasugu sa kamapianan, na makasapar sa kanu mungkar a tanan a mga garbekan. Kagina ka maitu, na namba i garanti ni Rasulullah, na ya paliu samba na aren sa reward, aren sa limu a ipagenggay nu Allahu Ta'ala, na namba a reward na dikena ntu ba i pagtaw nu burun entain-entain a pagenggay, ya nin tabia na su Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na ya paganay san a reward na ipagenggay nu Allahu Ta'ala kanu manga taw a maitu ba i buntal a kadsambayang nin, na makalima makadsambayang sa kagagabian, tig u Rasulullah, na yurfa'u anhu dhaiqal aish. Namba i paganay a reward nu Allahu Ta'ala. Na yurfa'u anhu dhaiqal aish. Manga taw a permanenti i kadsambayang nin ka makalima makadsambayang sa kagagabian, tig u Rasulullah, na ya san a reward a ipagenggay nu Allahu Ta'ala sa kaniran na yurfa'u anhu dhaiqal aish. Ilepas nu Allahu Ta'ala entu ba a maginged, entu ba a manga taw a maitu ba i buntal a kadsambayang nin, lu sa kanu kauyag nin a masimpit a benal sa dunya, labi-labi na kauyag sa yaumul qiyamah, na tidtu i kasimpit nin. Na namba a manga taw, tig u Rasulullah, na amaika maitu ba i buntal a kadsambayang nin, na garanti nu Allahu Ta'ala, ya nin mana, na malepas silan sa kanu maitu a manga kasiksan, lu sa kanu dunya, labi-labi sa yaumul qiyamah. Namba i ikaisa a limu nu Allahu Ta'ala. Ya nin mana na su manga taw a barasimba sa Allahu Ta'ala, tidtu i kapamikir nin sa kadsambayang nin, na ipelepas namba nu Allahu Ta'ala lu kanu kauyag a masimpit a benal a kauyag. Ya nin mana na ya nin makua a kauyag na pedtalun niya a kauyag a hayatan thayyibah. Ya pedtalun a hayatan thayyibah na apia dikena bun uman gay na mapia i kakan nengka. Dikena ya pidtalu nu Rasulullah a kauyag a mapia i uman ka mita na mapia i kapapita, uman ka mangudtu na Jollibee, uman ka gumabi na Jollibee. Ya pedtalun a mapia a kapaguyag, tig u Rasulullah, na apia pan bagas a kamais bun i makapita, na apia bagas a kamais bun i makagabi, asal a endaw i kapasad nengka keman na makatalu ka sa alhamdulillah. Ulian na niya na makatulug ka sa mapia, ka da pakauma a text a nan, da di karakel a problema, na namba i hayatan thayyibah. Uged na apia uman gay ka Jollibee i pegkanen nengka, uged na di ka pan pakambaba na singgu baja anda mani bangetu, atawa ka endaw run sarngani na manga problema nengka, na ya maitu na pejojog na problema, na namba, tig u Rasulullah, na dikena garanti i kapia na kapaguyag a taw, amaika maitu ba i kapaguyag nin. Uged na ya garanti a hayatan thayyibah na apia dikena bun Jollibee i kapegkan a taw, asal a endaw i kapasad nin keman ka makabatya sa alhamdulillah, ulian na niya na pagatana ka kani joman, na da problema a pakauma sa kanin. Namba i hayatan thayyibah, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kagina ka maitu, na namba i ikaisa na garan, ya maitu na reward a ipagenggay nu Allahu Ta'ala. Ya ikadua na reward a ipagenggay nu Allahu Ta'ala kanu manga taw a mapia i kasimba nin sa Allahu Ta'ala na yurfa'u anhu adzabal qabr. Ilepas nu Allahu Ta'ala entu ba a manga taw lu sa kanu kasiksan sa kanu kubur. Kagina itagu tanu sa ginawa, manga lusud sa tian, i pakuburan ba niya ba na endaw den i kakubur a taw san kanu kubur nin, na endaw i kaganat a pandita na tinemalkin sa leka, linemebeng sa leka, na ya nengka itagu sa ginawa na san den su sual i Munkar wa Nakir, san den i investigation, na da isa nin a investigation na makasewar, ka san den ba si Munkar silan kani Nakir, na amaika su manga taw a mabager i paginugut sa Allahu Ta'ala, na ilepas nu Allahu Ta'ala sa tu ba a kasiksa. Kagina enduken, ya nakadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na awwalu ma yuhasabu bihi minal qiyamati as-salah, ya den kun paganayan, tig u Rasulullah, na ipagidsa sa taw lu sa kanu kubur nin na su sambayang nin, tig u Rasulullah, na idza saluhat salahat sairat amal kulluhu. Na amaika makapas i sambayang, tig u Rasulullah, na saluhat amal kulluhu, na makapas i langun-langun na garbekan nengka. Ya nin mana na langun na garbekan nengka makapas amaika makapas i sambayang nengka. Wa idza fasadat, fasadat sairat amal kulluhu. Na amaika di makapas i sambayang nengka, tig u Rasulullah, na da garanti nin i makapas ka pan san sa ulian nin, amaika di bun makapas i sambayang nengka. Kagina ka maitu, manga lusud sa tian sa kanu agama Islam, na apasen tanu i makapas i sambayang tanu a niya, ka asal a kagaranti den nu Allahu Ta'ala i malepas tanu den sa kanu kauyag a masimpit sa dunya, labi-labi sa yaumul qiyamah, endu su kalepas tanu lu sa kanu siksan tanu sa kanu pakuburan tanu, kagina su kubur, tig u Rasulullah, na al-qabru imma rawdatul jannah, su kubur na nan den ba i lamba-lamba na surga, san den ba i lamba-lamba na naraka, tig u Rasulullah. In kana khairan fa khairan, amaika ya kaaden na amal a taw a mapia, na mapia i mapaningguma nin sa kanu kubur nin, tig u Rasulullah. Wa in kana sharran fa sharran, amaika ya kaaden na taw a ntu a minatay, inikubur, di gaid mapia i tabiat nin, na apia panun pan na di gaid mapia i paningguma nin sa kanu kubur nin. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين إنه هو الغفور الرحيم. آمين.